Klem hai hai mo mane sorkar ke. Seta Team Karbi Anglong, Karbi avi do, Inglong avi do, Team Karbi Anglong atum klem hai don manglitum. Here le pin do si klem hai. Alangtum pupu pilo. Alanglitum kaningje pilo. Here akre ma latum. Laso, Taralangso Karbi People Hall. Karbi Riso Nimso Rong Aje ni katalona, dak. Laso along pensi neli alangtum aphan pulo. Je alangtum dharna do sese. Non longle patta kepi ke duplicate ta lake. Mohen MP akehai, ex MP akehai, Horensing Bey ningjelo. Konatsi duplicate lo? Nangpeklang lo duplicate pulote. Non nelitum lagi si, laso ningkan mo, sari kuri nelitum pilo, 80,000 plus pilo, duplicate dokok pulote, neli CM pensi chiri ain dati kodak si dolo, aksi nelitum. Original si pilo, lahai non, iyaro signature dolo. SK Mondol atum signature dolo, dak number dolo, patta number dolo. Here akre ma rat atum aphan pachobai. Agyan do nangji atum aphan. Ko-an lo rat aphan pachobaipo. Daksi Karbi People Hall lo. Lama Kangthur ningkan esek pen. Dak Karbi Nimso Rong Aje katalon. Halaso Lama Kangthur adim si nelitum aphan pini pen ke Surjya Rongphar ta MDC lo pu. Pini pen ke ta Juni Tum ta MDC lo. Tilottama ta MDC lo. Dia Phingmaslai ta MDC lo. Richard Tokbi ta MDC lo. Kamra Killing ta MDC lo. Tuliram Ronghang ta MDC lo. Kadom Terangpi ta MDC lo. Pudak nelitum aphan seme nangpi-et Governor pen Chief Minister. Karbi Anglong isi political aphurkimo. Halaso aphurkimo ke Governor pen Chief Minister bang mepin lang. Halaso seme nangpitang ahut. Non nelitum chinghon nai. Nelitum ex CM Mujari anse kehai ta do. Ex CM Johnson Bey kehai ta do, ex CM Khorsing Bey, Khorsing Ingti ta do, ex CM Doctor Jayanta Rongpi ta do. Dak bang suri kep social mo along si, nelitum aphan seme nangpilo, pini pen ke, nangtum ke MDC lo, pu seme nangpi-et aphi ta, akol atum, hithi ru aphi ke, dharna do rat aphan pachobai, re-election dovekpo chiklo jonthrok aphi ke pu. Chiklo jonthrok. Ko-an lo nangkelelang chiklo jonthrok? Parelo bo chiklo jonthrok ke. Ko-an lo rat aphan pachobai lang don manglitum? Kali ma kalang? Re-election dolo mante. Re-election doji. Ne than dak pala tuman chini ne chine. 2027 re-election dopo. Halatum halaso ke. Mane phan aning tok longte, mane tum rat atum jongsi keklem kedam esen pulongte, vote nangpipo. Henodak thantap thanphru pulongte lake zero po, kali ma kalang don manglitum? Lasi, ko-an lo kachobai. Jara asai angdeng le klem ta. Soini school le vangpo. Lake army atum si Karbipi atum an rape-etji. Ho lang lok soson kibida, papi long le det thangjang ka complain pen. Dharna kedo pen chenglo. Flyover le nangbi ta, dak ke dharna tu sasa. Ani suara jit ho. Solar project le nangbi ta, dak ke osomar ame jit ho. Lahai kethan tap kethan phru, asai angdeng abang ke, neli dak amei pipi ni purthimi akemang, pensi halaso abangphu abangphi atum aphan, ingtong nangji pusi neli pu. Don manglitum, lason Karbi Anglong, temon kelangno, penang abangphu abangphi atum, amethang, jongjung political ale kelongji aphan, penang asai angdeng latum, rarangno, temon kelangno pon taplo. Lasi, ilitum Karbi atum ke lule. Hokpet alam thanthe pulongte, neliphan no, bangjo aphan no, rat atum ke nangkroikre. Abatai batai jongsi, rat aphan pachobai pulongte, people rejected, rat atum si, alangtum aphan rejectji kali ma kalang don manglitum. Ahok kali ma kalang don manglitum. Lasi, don manglitum. Nelitum, kaike tame, Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong Autonomous Council ke lake, dak ke CEM, EM, MLA, MEC atum le, MP atum le Team Karbi Anglong kali. Laso council ke, Karbi Anglong Autonomous Council ke, CEM, EM, MEC, MLA, MP atum le dak ke, laso council kali, laso council ke Karbi Anglong arat council don mangle atum la chini nai. Team Karbi Anglong ke, nanglitum ta Team Karbi Anglong lo, Karbi Anglong rong asar pen chenglo, Karbi rong asar pen chenglo, Karbi rong abasapi pen chenglo, dak kedo-an amekar pen chenglo, Karbi Anglong arat kedo-an ke, lake Team Karbi Anglong si dolo don mangle atum. Kali ma kalang don mangle atum. Lasi, nangtum aphan choningri lo, jara sai angdeng nelitum, hokpet akam si klemji, mohet tame, hala than-iklo, ex MP Horensing Bey akai tame, hala PGR, VGR alam ta, nelitum tokjir pen si nangtum aphan pilo. Sai angdeng klemkle pupo, sita High Court case dobom, sub judice dobom ahut, ilitum original documents along lela, PGR, VGR, bola sot kosonsi eviction longpo. Laso, laso amen pen politics pathu nangnelo. Kali ma kalang don mangle atum. Laso amen pen Karbi chingrum nangji pupo. Team Karbi Anglong go back. Team Karbi Anglong ke te Karbi atum kalima. Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke, CEM ta Karbi bo lake jangbo. Surjya Rongphar lata Karbi bo, Karbi kalima la. Lasi lahai asai angdeng rat aphan pachobai ke, non Karbi Anglong rat atum ke lahai ke kroikre.